Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе Дербент шегьерда кардик квай СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай музыкадинни драмадин театрдин юбилейдин къаршидиз талукьарнавай мярекатар чна эфирдай гуда. Алатай йисан 24 лагьай декабрдиз Дербент шегьерда кардик квай СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезги халкьдин музыкадинни драмадин театрди вичин юбилейдиз талукь тир зурба мярекатар кьиле тухвана. Лезги театр арадал атайдалай инихъ 110, гьукуматдин къарардалди тестикь авурдалай инихъ 80 йисарин юбилейрин мярекатдиз Дагъустан Республикадин гьукуматдин Советдай, Правительстводай, министерствойрай хейлин жавабдар къуллугъчияр ва багьа мугьманар атанвай. Кьилди къачуртӀа, Дагъустан гьукуматдин Правительстводин сад лагьай заместитель Анатолий Шамсудинович Карибова, республикадин культурадин министр Зарема Ажуевна Бутаевади, шегьерринни районрин администрацийрин векилри ва са жерге карханайрин жавабдар къуллугъчийри активнидаказ иштиракна. Абурун фикирар, юбилейдин тебрикар ва гуьгъуьнлайни гьа юкъуз кьиле фейи Абдуселим Исмаилован Аль-Мамнун тӀвар алай драмадай гьазурнавай тамаша гила чна куь фикирдиз гъизва. Гьелбетда, чи лезги театрдин, лезги халкьдин тӀвар алай театрдин тарихдикай рахун гзаф четин кӀвалахни я. Ахпа са вахтунда и тарихдал элкъведайла заз чи патай чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин агьалийриз чи тарихдин ийизвай югъ чи мубарак ийиз кӀанзава, квехъ виридахъ шадвал, кӀвале гьуьрмет, берекат хьурай ва мадни алукьзавай цӀийи йис мубарак хьуй квез. Вот. Чун элкъвена театрдал хтайтӀа, лугьуз кӀанзава хьи, гьелбетда, чи театрдин еке тарих ава, Дагъустандин амай са бязи театррихъай артухни лазим, белки. Вучиз лагьайтӀа, чи театр арадал тунин дувулар 19 лагьай векдал фена, 19 лагьай асирдал фена. Дагъви четин шартӀар чимзавай халкьар чпи кьве кепек къазанмишун паталди шегьерриз фидайла, особенно, иллаки Бакудин нафтӀадин мядинриз фидай вахтунилай башламишна, Бакудикай рабочий халкьдин центр хьайила, промышленность, гьана нафтӀадин мядинар вилик физ башламиш авурла, вири дуьньяда гьаниз гьа пешедин пешекарар къвез башламиш авурла, и жезвай рабочий халкьдин гьерекатар, гьабурун ниятар, гьабуру хьанвай, большевистский, гила рикӀел хкин чна гьа гафарни, гьа атанвай идеяр вилик тухун паталди, гьа кӀватӀ хьанвай, ватандикай чара яз яргъаз акъатнавай лезги халкьдиз, рабочийриз куьмек гун паталди авунвай Фарух тӀвар алай кӀватӀалди халкьдиз куьмек гузвана. Гьабуруз гьа са вахтунда чпин идеяр вилик тухудай гьахьтин са гъвечӀи са ман кӀан герек къвезвай. Вот, гьа кӀвалахриз килигна, амай халкьариз гьерекатар акурла, чи вилик-кьилик галай, гьа рабочийрихъ кьил кутунвай Идрис Шамхалова, Разакьан гада, ахцегьви, гьада кьиле акъвазна ва вичин юлдашар галаз, гьакӀни чи амай са бязи районрайни иштиракчияр аваз, сад лагьай театрдин кружок тешкил авуна, гьана, Сураханада, сад лагьай Бакуда авай данныйралди, гьабурун кхьенвай источникралди, 1905 лагьай йисуз сад лагьай тамаша къалурна ва гьадалай гуьгъуьнай хьизни, 1906 лагьай йисуз Ахцегь гьа рабочийри къалурна. Кхьейди ихьтин делилар чав агакьнава. Ва гьадалай кьулухъ чи театрдин кӀвалах вилик физва. Гьелбетда, лугьуз жеда хьи, 1906 лагьай йисалай башламишна революциядин йисар къведалди, са бязи чкадал алай халкьдин, мусурманрин ва маса властрин представительри тадияр гузвайтӀани, гьа театрдин кружок вилик фена, ихтияр авачир дишегьлийриз къугъвадай, ихтияр авачир маса инсанрин образар кьилиз акъуддай, шариатдин са бязи къанунралди, гьакӀ хьайила абуруз вилик пад кьазвай, ийимир лугьузвай тир а кӀвалахар. Ма гьикӀ ятӀани гьа кӀвалахар. И прогрессивный кӀвалах театрдин вилик фена, акьалтна советрин вахтарин йисар, 1920 лагьай йисуз Самурдин округдин бюджетда театрдиз пул гузвай, вичин кьилди организация хьана, вичин директор, вичин штат авай. Вот, гьадалай гуьгъуьнайни чав гвай делилралди лугьузва хьи, Самур округдин кьиле авай Гьажимет Сефералиева вичин куьмекралди театр паталди Ахцегь шегьерда 1927 лагьай йисуз цӀийи дарамат эцигна гахкана. Вот им чаз аквазва хьи, гьукуматдин патайни вичин куьмек гузва, театр яз авайди, кьиле тухузвай, кӀвалах тухузвайди. Гьадалай гуьгъуьниз серез 32 лагьай йисуз чал гьалтна архивдин документра вичин театр яз сад лагьай художник Малик Ганиев кӀвалахал кьабулзавай приказдал къул чӀугуна, гьахьтин приказдин ктабар гьатна. Ибуруз лугьуз кӀанзава хьи, театр гьа йисарлай полноценный вичин гьакъисагълуз кӀвалахзавай организация яз авайди тир. Амма 1935 лагьай йисуз партиядин обкомдин, совнаркомдин къанундалди, авар ва лак театрар кьилиз акъудун паталди акъуднавай решенидик и лезги театрни кутуна. Им мумкин, кхьей касдин мумкин вичин гъалатӀ хьун, вучиз лагьайтӀа лезги театр икьван чӀавалди авайбурукай я. Адаз чна, гьа къанундиз, гьа решенидиз, гьа указдиз лугьузва хьи, исятда чи фикирдалди ихьтин баян гуз кӀанзава. Гьа стха тир авар, лак театрни кьилиз акъудун решенидихъ галаз лезги театрдизни гьукуматдин тӀвар алай статус гана лагьана. То есть цӀийи кьилелай са тешкилатни авач, гьадаз гьукуматдин тӀвар гана, статус гана, гьам са кӀарцӀин виниз хкажна лагьана. ГьакӀ хьайила къе чна кьиле тухузвай театрдин югъ, за гайи лугьуз хьи кьве дата аваз тухузва, 110 йис им сад лагьай показ, сад лагьай тамаша къалур авурдалай кьулухъ, и кьвед лагьайдини 80 йис 1935 лагьай йисуз гьукуматдин тӀвар алай, гьукуматдин статус ганва, и са мадни гьукуматдин патай кӀвалах артухун патал, гьукуматдин патай са фикир артухун паталди куьмекдиз кадрар, пешекарар гьазурдай, вичин материально-технический база гьазурдай куьмек гун паталди авунва. Гьахьтин камар каса кам яз гьисаб жезва гьа чӀаван партиядин, совнаркомдин кьабулнавай указ. Вот гьакӀ хьана къе чи театрдин 110 йис чун давамарзава, чи 110 лагьай сезон башламишнава, цӀийи сезон яз. Гьа са вахтунда 80 йисакай чна ваъ лугьузвач, вучиз лагьайтӀа гьам гьукуматдин патай вичин куьмек гун патал авунвай кӀвалах яз гьисабзава. И гьадалай кьулухъ чи театрдин цӀийи тарих башламиш жезва, вучиз лагьайтӀа сад лагьай режиссёрар гьазурун паталди, ахпа гьазур тир пешекарар гьазурун паталди гьа чӀаван искусствайрин управлениеди ийизвай гьерекатар аквазва тарихда. Гьадалай гуьгъуьнай и культурадин министерстводи сад лагьай пешекарар гьазурун патал 50 лагьай йисуз, 1950 лагьай йисуз Москвадиз ГИТИС-диз ракъурай са кьадар юлдашри хтана элкъвена кӀвалахзава. Гьадалай гуьгъуьнай гьелбетда мадни чи тӀвар-ван машгьур режиссёр хьайи Багъиш Мустафаевич Айдаева пуд-кьуд группаяр ракъурна театрдин рекьяй еке тир пешекарар гьазурзавай вузриз, гьабур хтана къени кӀвалахзавайбур ава гьабурукай. ГьакӀ хьана театрдин чи тарих яргъиди я, екеди я, къуй чи театрдиз мадни еке тир агалкьунар хьурай, чи халкьдиз сагъвал хьурай, халкьдин патай чаз аквазва хъсан тамашаяр къалурай вахтунда гьуьрмет авайди, чи тӀвар-ван авай артистар вирида мецел алайди, къвезвай жегьил гадаяр, рушар кӀвалахзавайбур, гьабурни чпелай еке хъсан алакьунар ава, роляр къугъвадамазни вирида мецел жезва. Им гьелбетда чахъ руьгь кутадай месэла я. Чаз куьмек гузвай халкьдин патай гьахьтин, ихьтин кӀвалахри халкьди атана чпин патай са цӀапӀ яна, са гузвай 100 ман гана залдиз атун гьим еке куьмек я. Вучиз лагьайтӀа залда кас хьайи вахтунда артистдиз къугъвадай гьашкъи къвезвайди я, артист къугъвай вахтунда, гьашкъи хтунга мадни гьевес хкажунга чи кӀвалах артух жезвайди я. ГьакӀ хьана театрдин къе 110 йис чна кьилиз тухузва, къейд ийизва. И къвалав хьиз лугьузва хьи, 80 йисни лагьана гьукуматди авур известный, машгьур тир гьа тӀвар кьурдалай вилик указдалди. Урусри чун тӀваралдини, сикерчилалди ацӀуразва. Абурун эхир сивда чаватан. Сократ бинатана эмирди, чун урусриз я чеб хьиз мажбур садар. Къази-Къумухда, Къанжал Къабида, Аскерни Середа, Рушан Терна, Гьажи Мегьмеда вилаят хьана. Вири мусурманар къазаватдик экъечӀайла чӀалатӀа. Жемятар! Жемятар! Къазаватдик экъечӀ лугьун регьят я. Амма эхир квел къведа чи. Чна гьам качи тенжвани? Урус пачалугъ къудратлу я. Адак чи тӀем акатдани? Туьркверин тӀемни катнаватӀа. Урус пачалугъдин лувак кваз чи гьал-агьвални ацукьун-къарагъуни михьиз дегишиз. Театр отмечает свой юбилей. Одни говорят 80 лет, а другие 110. Вот ваша точка зрения по этому поводу, что вы можете сказать? Кто бы что ни говорил, 80 или 110, важен факт, что сегодня юбилей театра. Но мы знаем, что театру 80 лет, и за эти 80 лет в театре проработали великолепные актёры в своё время. Шайдаев главный режиссёр был, Сайдумов. Это прекрасные актёры, и вообще, которые стояли у истоков создания лезгинского театра, можно сказать, люди. А наш глава сказал, что 80 лет кто жил, проживает, это значит, попадает в рай. Это очень интересно. Вот уже несколько театров наших, которые справляют 80-летний юбилей, попали в рай. Значит, артисты и театры тоже попали в рай. Значит, их деятельность должна быть как в раю, хорошей, чудесной, творчески наполненной. Я думаю, что этот театр, он служит для своего народа. Каждая национальность имеет свой театр. Театр является кафедрой. Театр является зеркалом своего народа. Поэтому он отражает, мечтает и показывает на сцене историческое прошлое своего народа. Ставит сегодня будничные дни, проблемы, мечтает о будущем, строит театр свои планы, мечтая о будущем и претворяя это всё в жизнь. Это очень важно, потому что в данном случае для лезгинского театра это свой очаг, куда можно прийти, порадоваться, увидеть актёров, увидеть сегодняшние, вчерашние, сегодняшние и завтрашние проблемы, над которыми театр работает. Это очень важно, чтобы зритель любил свой театр и ходил в него. Это проблема сегодня номер один дагестанских театров. Поэтому будет прекрасно, если театр, отдавая себя полностью, своё творческое лицо для своего народа, будет прекрасно, если свой народ будет это ценить, ходить в этот зал, приветствовать, говорить театру о своих недостатках, чтобы театр работал во имя своего народа, чтобы говорить ему, как надо жить, как это помогает творческому коллективу, это помогает театру. И вот такая взаимосвязь своего народа и театра — это обогащение, культурное, творческое обогащение. Я желаю в канун 80-летия творческому коллективу Лезгинского театра творческих взлётов, творческих удач, творческих перемен. Желаю, чтобы каждый актёр не только в такие юбилейные, но каждый день получал звание, и чем дорожил бы этим, и чтобы народ любил свой театр, и театр отдавал всего полностью себя для народа. Актёр, он как ребёнок. Это если актёр попал на сцену, невзирая на социально-бытовые условия, в которых он находится. Некоторые актёры квартир не имеют, некоторые получают очень маленькие, мизерные зарплаты. Но, попадая на сцену, он не может уже с этим расстаться. Он отдаёт всего целиком себя этому искусству. Поэтому нашему государству, нашему руководству надо подумать, как-то облагородить актёра, как-то улучшить его социально-бытовые условия и оклад повысить, посмотреть, где он живёт, как живёт, с кем живёт. Это очень важные проблемы, которые очень действуют на творческую деятельность коллективов. Я надеюсь, конечно, эти проблемы существуют спокон веков, с периода создания театра. Но каждое государство, каждый регион, он улучшает как может свои условия, улучшает какие-то свои бытовые условия для артистов, улучшает положение театров. Я думаю, что наш регион, наша республика обратит на это внимание, и как-то лучше станет социально-бытовые условия актёров. Ваше видение ещё о будущем театрального искусства Дагестана? Это сложный вопрос, очень сложный вопрос. Но самое главное, чтобы театры работали на те проблемы, которые существуют сегодня. Это наркомания, это бандитизм. Чтобы театры показывали это со своей сцены народу, как надо быть, с этим бороться, как надо вести себя и как надо реагировать. Вот это самые главные вопросы сегодня, на сегодняшний день. Айгум Эльдарович, вам большое спасибо, вас с праздником. Спасибо вам большое. Это наш общий праздник. Да, спасибо. Успехов вам. Спасибо. Гъазават ая, Гьажи. Гъазават ая. Ивияр галари. Арекьизава, бажагьат аферин къачуз. Заз чидайди, инсандин пай хкаждайбур, ада вичин халкьдин рекье ийизва регьимлу крар. Жуван регьимлу крар башламиша, чан хва. Алуда кадир куьмир алай чкар халкьдин кӀвачерик. ТахьайтӀа вун гьа халкьдин кӀвачерик акатда гьа. Жуван халкьдикай тазвай кас. Гьа, хъсан кас я, Гьажи. Алуд, алуд! Вуна лагьанайди ваъ, амма и халкьдин рекьелай элячӀзавайди къалурун патал. Алудзава чна. الله أكبر Мирзабек Кадырович, къе Дербент шегьерда кардик ква СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезги халкьдин музыкадин, драмадин театрдин юбилей. Адан 80 йис лугьуз квез мубаракрай. Заз куьне чи багъри лезги театрдикай куьне суьгьбет авуна кӀанзава, адан тарихдикай. Ну, Дагъустанда вири чӀехи театррикай са театр я, гьелбетда. Бязибуру лугьузва, амма 1905 лагьай йисуз хьанва, са бязибуру 1906 лагьай йисуз, ирид лагьай йисуз. ГьикӀ ятӀани, вуч ятӀани, бязибуру лугьуз 110 йис я, вишни гьикьван ятӀа. Ну, гьикьван ятӀани, къенин юкъуз театрди, Дербент шегьерда аватӀани вич, Кьиблепатан Дагъустанда авай вири чи лезги миллетдиз тамашаяр къалурзава. ГьакӀ хьайила им яргъал-яргъал вири чӀехи театррикай сад хьуниз килигна, ответственностьни гьахьтин чи чӀехиди. ГьакӀ хьайила чун чалишмиш жезва исятда эхиримжи йисар чпин жуван репертуар цӀийи хъийиз, исятда алай девирдихъ галаз кьадайвал. ГьакӀ хьайила чна и къе къалурзавай тамаша, гьа и чи юбилейдиз бахшнавай тамаша я чи лезги халкьдин, вообще Дагъустандин халкьарин вичин гьикӀ лугьудай тир бине кутунвай, илимдин бине кутунвай, просветитель лугьуда адаз урусдалди, чна лезгидалди лап философ я, вири патарихъай муаллимни я, алимни я, вири чӀехи кас я чи Алкьвадар Гьасан эфенди, чна гьадакай сад лагьай сеферда чна сегьнедал акъуднава гьам. За чиз накь чна гьам инсанризни къалурна, Дербентдин виридаз гзаф бегенмиш хьана, къе чӀехи ихьтин мугьманар ава чаз Махачкъалада, правительство, министрар ва чи депутатар, чӀехи инсанар еке ятӀани залда ацукьна хьиз, мукьуфдивди килигзава. За чиз хъсан тамаша хьанва. ГьакӀ хьайила коллектив исятда битав хьанва. Коллективдикай мумкин я са вахтар авай хьтин къайрахъунарни ийизва, и хьана, тӀа хьана лугьуз. Ну, эхиримжи вахтара коллектив творчестводал машгъул хьанва. ГьакӀ тахьайтӀа мумкин авачди, уьмуьрдин четинвилериз килигна театрдин къулайвални садмикьван хъсанзавач, вахтуниз килигайла. Ну, чун чалишмиш хьанва исятда творчество жуьре гуьнгуьниз хкиз, къайдадиз хкиз. ГьакӀ хьайила заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи дуст, чи чӀехи театрдин далу, чи Яралиев Имам Музамудиновичаз, баркалла вичиз. Чна гьамиша гьам рикӀел хуьзвайди гьар сеферда. Вучиз лагьайтӀа и тамаша эцигиз гьадан куьмекдалди хьана, гьам хьаначир тамаша эцигиз жедай тушир чавай. Вучиз лагьайтӀа гьада вичин патай попечительский совет председательди хьиз чӀехи пай кутуна. Гьада и костюмар, декорацияр, растительность, грим, вири, вири, вири къайдада тун хьиз чаз чӀехи куьмек хьанвайдакай. ГьакӀ хьайила гьадаз баркалла. За чиз гьадалайни гъейри маса ихьтин инсанарни авайди чаз депутатар куьмек гузвай театр кӀани, Нариман Шамсудинович, гьа чи анал Фарид Сагидинович, Магарамкент, Осман Махмудович, значит, Ахцегьа, ва гила за гьич вири тӀварар кьазвач, вири районра чаз пад кьазвач куьмек гузвайди, вири патарихъай чун поддержка ийизвай, чун фейила хьиз хъсан къунагъламишна чун кьабулзава хъсан хуьрера. ГьакӀ хьайила чаз кӀанзавайди исятда репертуар авазва чаз. Аллагьди гана хьиз, январдилай башламишна цӀийи репертуар гваз чун уже гастролировать ийидайвал и чи жуван районра, гьа гьана къалурдайвал вири халкьариз мугьман хьана. Театрдин юбилей икӀ я ман исятда. Театрдин цӀийивал хьана кӀанда, юбилей гьадалди къаршиламишзавайд. Хъсан сад, кьвед, пуд, кьуд спектакль хьана кӀанда. Чаз гьахьтин спектаклар, Аллагьдиз шукур хьуй, авазва. И алай йисуз чун фена гастролировать ийиз, чна Астраханда, яргъара гьанра къалурна тамашаяр, чаз авай гьахьтинбур. Гьабуруни чун хъсан кьабулна, чи лезгияр атана Астраханда лап хушдаказ кьабулна чун, кьве югъ хьана гьана гьахьтин тамашаяр къалурна чна, концертар къалурна чна. Чун руьгьдалди хкажна гьабуру. За чиз, хъсан я, театрдин кӀвалах хъсан физва, творческий. Мирзабег муаллим, куьне инал чи лезги халкьдин театрдикай ва я тахьайтӀа гьадан къулайвилерикай са тӀимил кьван куьне ихтилат авуна, заз нубатдин суал гуз кӀанзава квез, алай вахтунда чи лезги театрдин вилик акъвазнавай тӀал алай месэлаяр гьибур я, авани ахьтин месэлаяр? Авазва, тӀал алай месэла жегьилар атун театрдиз. За гзаф мад тӀалабзава, телевиденида реклама гана хьизди, жегьилар, талантар авай, алакьунар авай, кар алакьдай жегьилар кӀанда чаз исятда, гадаярни кӀанзава, рушарни. Вучиз лагьайтӀа вахт физвайди, смена жезвайди, чӀехи артистар уже чпин вахт атайла уже дегиш хьана кӀанзавайди. Гьахьтин смена тахьанмаз а театрдиз развитие жедач, гележег жедач. Чна умуд кутазва хьи, и чи ихтилатар ван хьайила кьулухъди гьа Кьасумхуьруьн райондай, Сулейман-Стальский райондай, гьа маса районра, Хив районра хьуй, Кьурагь районра хьуй, гьана жегьилар къведа чи театрдиз, чна гьабур вердишарда, кӀелиз рахкурда, чна чавай жедай вири къулайвилер яратмишда, театрдихъ гележег хьун паталди. Чи чӀехи тӀал гьам я. Кьвед лагьайди, конечно, ам чалай аслу я. Гьабуруз атайла жегьилриз къулайвилер яратмишун, гьабуруз яшамиш жедай чкаяр тешкилун, гьабуруз хъсан ихьтин пул гудай, такьатар гудайвал жагъурун. Гьелбетда, хьанайтӀа хъсан тир ихьтин пул гвай, чахъ ихьтин девлетлу инсанар авайди чи халкьдихъ. Гьабуру са тӀимил къуьн кутун хьизди, гьукуматдин мумкинвилер квез чиз акьван авайд туш исятда. Кьит я. ГьакӀ хьайила гьахьтин инсанри куьмек гайила, гьарда са къуьн кутурла хьизди, им чи кӀвалах вилик фида, чи культура, чи искусство, театрдин искусство. За лугьузвачни, виридалай чӀехи театррикай са театр я чна. Гьам исятда гъиляй вегьейтӀа, виже къведач. Гьам чна исятда хвена кӀанда. Аллагьдиз шукур хьуй, виридалай четин вахтара, атӀа Советрин Союз чкӀай вахтунда чна гьам хвена. Гьа и чкадал алама исятда. Ну, михьиз чукӀурна виже къведач гьам. Гьадаз гьакӀ гьа патахъай гьар са кьегьал лезгидиз за эвер гузва, театр хвена кӀанда и кӀвалахзавай инсанри ва вообще вири ксари, вири чпивай алакьзавай инсанри. Заз чидайвал, гъилевай йисуз алатай вацра, эгер зун гъалатӀ туштӀа, Дербент шегьердин йикъариз талукьарна Францияда фена гьахьтин мярекатар. Аниз чи лезги театрдай Абдул Габибовни фена, гьана СтӀал Сулейманан рольда къугъвана, за чиз, гьама. Гьадакай куьне куьрелди суьгьбет авуна кӀанзава гьа кӀвалахдикайни. Ам шад жедай кӀвалах я, гьар са театрдин дамах я, гьахьтин гьа уровень авай артистар арадал хьун, гьабур чна хуьн, гьабур чахъ чи девирда гьабур чаз хьун вуч, гьана Франциядиз фена гьахьтин такьат авай артистар амукьун исятда театрда, гьам чи кьилин винизвал я. ГьакӀ хьайила заз гьадаз сагъвал гуз кӀанзава, за вири патарихъай Абдул гьамиша хуьзвайди я, профессиональный исятда са артистрикай, Дагъустандин хъсан артистрикай са артист я. Гьадахъ галаз, конечно, ам Москвадизни фена, гьа Сулейман бубадин роль къугъваз, Франциядизни фида, мумкин, къведай йисуз, мумкин, планироваться авур Лондондизни фида лагьана, Англиядизни фида лагьана, мумкин, гьанизни фин. Гьадалайни гъейри чи лезги са маса ашукь фена Айдин лугьудайди, Магьарамдхуьруьн райондай, гьамни галаз фенва гьабурухъ. Францияда ашукьди мани лугьун лезгидалди, им чӀехи шадвал тушни чаз. ГьакӀ хьайила гьабур сагърай, чпиз чӀехи къуватар гурай. Чна гьабур гьамиша поддержка ийизвайди я. Абдул Габибов къе исятда Алкьвадар Гьасан эфендидин роль къугъвазва гьама. Ну, гьам авачиртӀа, конечно, вуж къугъвадай исятда. Ну, уже готовый актёр я. Гьадаз чӀехи пай Имам Музамудиновича шаз куьмек гана вичин патахъай, Абдул са бубат кефсуз хьанвай шаз. Гьадаз куьмек хьун патал Имам Музамудиновича акъудна 50 тысяч пулни гана исятда. Гьадаз вичин кефияр хъсан къулай авун паталди. Аллагьдиз шукур хьуй, Абдул исятда хъсан кӀвачелла, хъсан къуват ква вичик, руьгь ква. Гьам я чи поддержка. Эгер гьам хьаначиртӀа, поддержка хьаначиртӀа, вуж къугъвадай, не эцигдай спектакль, гьикӀ къугъвадай, гьа гьахь кӀвалахар ава. ГьакӀ хьайила за чиз ихьтин викӀегь ксар чахъ хьана кӀанзавайди гележег хьун патал театрдиз. Мирзабег муаллим, заз рикӀин сидкьидай СтӀал Сулейманан райондин агьалийрин патай ва хсуси чи телекомпания эксклюзивдин патай квез и юбилейдин мярекатар мубарак ийиз кӀанзава. Квехъ, я Аллагь, хъсан гележег авайди чаз чизва, агалкьунарни хьурай гележегдиз хас тир, кутугай. Чунни лезги халкь гьамиша чи театрдин кӀвалахдик къуьн кутаз, руьгьламишиз гьазур я. Сагърай, я Аллагь. ЛагьайтӀа, зун гьа райондай я, зи бине, зи хуьр, зи Кьасумхуьр райондай тир, гьа вахтунда Кьасумхуьр район яз, ахпа Сулейман-Стальский район хьана, ахпа куьч хьана абур Магарамкентский райондиз, зи чӀехи аялвал гьана фенвайди, чӀехи гьана хьанвайди, за муаллимрин тарс къачунвайди ЦӀигърин хуьре, гила хуьр амач, гьелбетда, куьч хьана. Зун яз кӀелайдини гьана. И къе эцигнавай автор вуч я, Абдуселим Исмаилов, гьам зи хуьруьнви, гьам зи мукьва-кьили я, чун санал чӀехи хьанвай инсанар я. ГьакӀ хьайила чна гьа чӀавуз гьа хуьре спектаклар эцигдай тир, художественный самодеятельность къугъвадай тир. Ну, видишь, къе уже и уровеньдиз чун акъатнаватӀа. Заз жуван землякар, хуьруьнвияр, гьахьтин райондин агьалияр акурла, гзаф шад жезва. ГьакӀ хьайила квезни чӀехи сабурлувал гурай. Вири чи райондин агьалийриз гьамиша театр атайла, культура вири патарихъай хкаждай мумкинвилер хьурай, я Аллагь. Мад сеферда чан сагърай, мубарак хьуй, чухсагъул. О, Аллагьдин рекье авай кас я Гьажи. Кябедин рекьерай атанвай муъмин. Къачуниз жуван хивез ахьтин залан гунагьар. Халкьар сад-садал гьалдарун. Аллагь Таалади рехъ тагузвай крар. Вири гьа халкь авур Халикьдин гъиле ава. Та гьабур вужар я, вужар я, а йисара гьамишар кӀанзавайбур. Гьинай я абур? Ни пака абурун патахъай жавабни гузвай? За. Гьуьрметлу тамашачияр, гила чаз нубатдин гаф къенин и тамашада, Ал-Мамнун тамашада, кьилин рольда къугъванвай Абдул Габибоваз гуз кӀанзава. Абдул муаллим, квез салам алейкум. Сад лагьайди, мубаракрай къенин и гуьзел мярекат. Чухсагъул, чухсагъул. Дербентдин шегьерда лезги чилел ихьтин гуьзел дараматда лезгийрин театрдин юбилей къаршиламишна. Заз куьне куь фикирар лагьана кӀанзава чи театрдин тарихдикай, гьа са вахтунда къе куь къугъванвай кьилин рольдикайни. Къе дугъриданни сад лагьай сеферда заз акунвайди чи лезги театрдин аниз, зданиедиз атана еке къуллугъчияр, еке постарал, къуллугърал алай инсанар чи вилик кьилик ква. Ну, гьайиф хьи, са тӀимил кьван зал ацӀуриз хьанвачир. Са бязи дуьшуьшар. Вахтунизни килигна инсанар тӀимил кьван сят пуд лагьайла, кӀвалахрал аламайбуру гьар жуьре багьнаяр аваз къвез хьанвачир. Ну, кьвед лагьайдини, и чна гъиле кьур тамаша, им зурба тамаша я. Им лезги халкьдин, зун лагьайтӀа ингье, вири лезги халкьдин къагьриманрин ролар кьван абурукай я. Мегьамед Али Ярагъидин рол, им гьадан хтул жезва гила, рушан гада жезва. Алкьвадар Гьасан эфенди. Ахпа аналда Кьуьчхуьр Саид, Етим Эмин, Сулейман Стальский, КӀири Буба ва гзаф-гзаф, Мегьамед эфендияр, гзаф вири зурба ксарин, къагьриманрин лезги халкьдин къугъваназва. И касдин рол къугъваначир са гьим тир мад лезги къагьриманрикай. Эхир зи кьисметдиз гьа гьимни аватна. Зун гьелбетда шад я, вучиз лагьайтӀа, Алкьвадар Гьасан эфенди хьтин кас, зурба кас чизвай тушир дуьз лагьайтӀа чи лезги халкьдиз. Ну, кӀелайла ктабар яваш-яваш акъат хъувурла гьанал, вичин куьмекдалди, масабур куьмекдалди. Чаз чир хьана вуч кас ятӀа, гьакӀ хьайила адан история гьикӀ ятӀа, лап гьаватӀа, зурба къуллугърал авунвайди, хандиз бегенмиш хьана, Куьре хандиз атанвай, Табасаран авунвай Юсуф хандиз, аял тир вахтундилай хутахна идан кхьинин хатӀ акуна, бегенмиш хьана вичиз секретарвилиз тухванвай, секретарь яз гьеле, ахпа вичин аялриз тарсарни гун патахъай. 10 йис авай вахтунда ада вичи Къуръандин аятар абур чирзавай, кӀелнавай, вичин шиирар кхьизвай, гьахьтин зурба алакьунар авай, зигьин авай кас тир вири рекьера. ГьакӀ хьайила ихьтин касдин ролда къугъунни акьван регьятни туш, гьадан тарихни чирна кӀанзава гьар са кас къугъвадайла. ГьакӀ хьайила за гьадан абур вири кӀелна ктабдай, гьиних-гьиних 15 йисавай эвленмиш хьанвай кас. Ахпа юлдаш рагьметдиз фена са гада хьана, ахпа 25 йисалай кьвед лагьай сефер эвленмиш хьана, гьадаз 11 аял хьана, вад гадани ругуд руш. Ибур гьакьван аялар галаз гьа девирда азиятар акуна, о, Сибирриз, гьанриз акъатнавай кас са тахсирни квачиз, гьахьтин инсанар и чи лезги халкьдин арада гзаф акъатнавайди я. Гьабур са тахсирни квачиз гунагьсузар, гьакӀ гьанриз акъатна, гьи инсанриз. ГьакӀ хьайила къе зурба тарихда югъни чи театрдин юбилейни я. Гьа юкъуз чна къе и Аль-Мамнун тамашани эцигна, къе сад лагьай югъ зрительриз, тамашачийриз заз чидайвал бегенмиш хьанва. Ну, жуван рикӀин мурадни кьилиз акъатнава. Гьа касдин рольдани къугъваз хьана. Гьа йикъара зун хтанвай тир, дуьз лагьайтӀа, сад лагьай сефера са лезги кьванни хьуй лагьана, Франциядиз фена, Сулейман бубадин рольда къугъваз. Ма рагьметдиз хьайидаз жегьил вахтунда акун тавур чкаяр, гила атӀа дуьньядиз фейила Сулейман буба, адаз Кремльдиз фена къалурна чна Сулейман буба вуч кас ятӀа, гила Франциядиз фена къалурна Сулейман буба вуч кас ятӀа, гила министрдин сивяй ван хьана и йикъара вири Дагъустандиз лугьузва, къведай йисуз, белки чна Великобританиядиз тухуда лугьузва. ГьакӀ хьайила чи буржи я, лезги халкьдин къагьриманар, кьегьалар вири лезги сегьнедилай, гьа гьабур чи халкьдиз чирун. ГьакӀ хьайила чухсагъул квезни, гьа и кӀвалах гъиле кьуна, инал агакь тавур инсанриз, тамашачийриз зи умуд квазва, куьне гьана куь телеканалдай къалурдайди. Сагъ хьуй, чухсагъул. Квез баркалла, аферин, дугъриданни куьне ингье, гьич тахьайтӀа вад лагьай цӀуд йис тушни куьнени кӀвалахиз? 48 йис лагьай. Вад лагьай цӀуд йис. Куьне гьакъисагъвилелди халкьдин, лезги халкьдин драматургиядин хиле, театрдин кӀвалахда куьне зегьмет чӀугвазва, куьне халкь шадарзава, куьне куь устадвал сегьнедал къалурзава, заз квехъ яргъалди кьубанвал хьана кӀанзава, чандин сагъвал хьана кӀанзава, гьа ихьтин рольра гележегдани къугъван хъийидайвал. Чухсагъул, мубаракрай, сагъ хьуй, ялла. Шумуд амал, шумуд кӀвал тулкӀуниз акъат хьана хьи, шумуд санал эгьли аял, етим-есир гьат хьана хьи, кьиникь са затӀ туш хьи акьван, адалай чаз хьанва масан, аквазамач Мирзе Гьасан, им хупӀ суьгьбат хьана хьи. Вуч жафа я гьа къуни пад, хуьз алакьдай Гьажи Мурад, ви веледар хьунал жагьат, чи гуьгьуьлар кьатӀ хьана хьи. Урусатдин кӀеви зулум са къуз вичиз жеда къалум, стха вуна, ая фагьум, гьар сада зун сипат хьана хьи. Ших бубади чӀугур азаб, рази хьанач улу арбаб, мус ахквада инкъилаб, им чаз къиямат хьана хьи. Абдулгьамид, илимдин гьуьл, туна чаз таснифар камил, Фирдавус женнет пата кьил, аваз рекье гьат хьана хьи. Дустар, Къазанфер, Рамазан, Эминава квехъ эрзиман, виши буьркьуь хьана заман, чи шадвилер кьатӀ хьана хьи. Абдуселим муаллим, за сифтегьан нубатда квез къенин и гуьзел мярекат мубаракиз кӀанзава, къе чи лезги халкьдин театрдин 80 йис юбилей къаршиламишзава. Ва мадни кьетӀен кӀвалах ам я хьи, къе инал къалурай гуьзел тамашадин автор Аль-Мамнун лагьана куьн я. Квез аферин, баркалла, чухсагъул. Заз куьне къенин и тамашадикай куьрелди ихтилат авуна кӀанзава. Ну, тамаша квез акуна, са йис вилик Кьасумхуьрел чӀехи мярекатар кьиле фена, Алкьвадар Гьасанан юбилейдиз талукь тир. Кьуд лагьай йисуз акьван гуьзел музей ачухна Алкьвадрал. Алатай йисан зулуз зи патав атана кьилин режиссёр лезги театрдин Мирзебег Мирзебеков, Имам Низамудинович Яралиеван патай саламни гваз, и Гьуьсейн Гьуьсейнова акъудна ктабни гваз. Бес лагьана, шегьердин юбилейдин вилик, юбилейдиз талукьарна, юбилей къейд ийизвай йисуз, бес Алкьвадар Гьасаникай са тамаша эцигнайтӀа хъсан тир. Са фагьум-фикир ая, значит, за кхьена кӀанзава лугьуз ахьтин теклиф гваз атана. Фагьум-фикир авуна, ктабар гъилел авуна, са шумуд вацра кӀвалахна, пьеса арадиз атана. Четин месэла тир пара, четин месэла тир режиссёр патал, театрдин коллектив патал, акуна квез къе, вири коллектив машгъул я спектакльда. Ихьтин сегьнедал акатай вуч хьайитӀани инсанриз бегенмиш жеда, ихьтин сегьнеяр кутадай ихтияр зазни авач, режиссёрдизни авач. Чна къалурна кӀанзава гьакъикъат, гьакъикъатда хьанвай инсандин, урус чӀалал лагьайтӀа, чӀехи личность тир инсандин, камалэгьлидин суьрет, къамат къалурна кӀанзавай. Ну, гьикӀ хьанатӀани, за чиз хъсан тамаша арадал атана. За мубаракзава коллективдиз театрдин, за мубаракзава чи лезги жемятдиз, за мубаракзава Алкьвадрин жемятдиз. Белки, кимивилер аваз жеди пьесадихъни, тамашадихъни, вуч ятӀани, чна са рикӀел аламукьдай са эсер, са къамат арадиз гъанва. Гьайиф хьи, чна гзаф кӀвалахар, гзаф крар, гзаф вакъиаяр рикӀелай алудзава, алуднава. Чун гзаф ихьтин, гзаф вахтара герек авачир ихьтин къайгъуйри гзаф жезва, а герек авай чкаяр чна рикӀелай алуднава. Месела, вучиз икьван гагьда Гьасанрин хизандиз ихьтин кхьенвай эсерар, кхьенвай ктабар, маса-маса ихьтин гьуьрметар авачтӀа зун мягьтел жезвай ахьтин тухумдиз, ахьтин тӀвар-ван акъатнавай чи лезги халкьдин, чи Куьредин тӀвар акъуднавай, ад акъуднавай хизандиз. За чиз, ихьтин тамашаяр, ихьтин эсерар арадал акъудна кӀанда, гьар са касдивай алакьдай пай кутуна кӀанда. Абдуселим муаллим, мад сеферда квез баркалла, куьне еке зегьмет чӀугвазва лезги халкьдин литература вилик финин паталди, лезги халкьдин драматургия, литературадин са хел яз. Ингье къенин тамашади мад сеферда чун шадарна. Квез мягькем чандин сагъвал хьуй, мад сеферда мубаракрай. Нариман Шамсудинович, къе малум тирвал Дербент шегьерда кардик квай, чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай музыкадин драмадин лезги театрда хъсан тамаша кьиле фена. Ам гьелбетда алакъалу тир адан юбилейдихъ галаз. 80 йис тамам хьанва тешкил хьайидалай инихъди. Заз куьне чи багъри лезги театрдикай куь фикирар лагьана кӀанзава ва са вахтунда къенин тамашадикайни. Гьакъикъатда чи халкьдин театрдиз къе, ну, и къенин йисуз, гъилевай йисуз 110 йис хьанва. 80 йис адаз юридический статус гана хьанвайди. Дугъриданни, лезги театрди зегьмет чӀугвазва, адаз чӀехи тарих ава. Ада майдандиз акъуднавай шейэр, гзаф шейэр, чи халкьдиз лап багъри я, кӀани я. Гьабур рикӀ алаз, иллаки чӀехи инсанри, яшди чӀехи инсанри рикӀел хквезва. Гьабуру гьана лагьанвай шейэр тикрар хъийизва, эзбер хъийизва. Им гъвечӀи месэла туш театр хьун халкьдиз. Им халкьдин яржарикай са ярж я, им халкьдин тарихдихъ галаз алакъалу я, халкьдин культурадихъ галаз, медениятдихъ галаз алакъалу я. Дугъриданни, исятда авай девирда четин я театрдин еришар алцумун, театрдиз иллаки куьмек гун такьатралди ва маса месэлайралди. Килигайла, алукӀнавай пек-партал, гени-башар, гзаф пай ихьтин куьгьнебур я, дегишвилер лазим я и жигьетдайни. Муькуь устадвилин жигьетдай театрдин пешекарар чӀехибур я. Жегьилар, заз чидай гьалда, акьалтзавай несил театрдал вердишарна, театрдихъ вердишарна, сегьнедихъ вердишарна, и зегьметдихъ вердишарна, и зегьмет гьардагай экъечӀна сегьнедал вичин бажарагълувал къалур жедай туш. Гьавиляй и мярекатар лап важиблу я чи халкь патал, чи халкьдин тарих патал, чи халкьдин несил патал, чи халкьдин эдебият, меденият патал. И кӀвалахар раижна кӀанзавайди. Гьич тахьайтӀа кьве вацралай садра хьайитӀани райондиз театр атана кӀанда. Театрди чпин сегьнеяр эцигна кӀанда. Чпин гьазурнавай шейэр гана кӀанда. Неинки драмадин месэлаяр, гьакӀ комедия хьуй ва маса драматургиядин хилера. Санлай къачурла, къенин мярекат хъсанди хьанва, пис хьанвач. Гьайиф хьи, ихьтин мярекатриз чи халкьдин иштираквал тӀимил я. Гьайиф хьи. Чун райондай ихьтин делегация атанва, иштиракнава, чагай жедай ихьтин хъсан келимаяр лагьанва, пишкешарни ганва. Чи тӀалабун я, ихьтин мярекатда чи халкьдин тарихдихъ галаз алакъалу, культурадихъ галаз алакъалу халкьди иштиракна кӀанда. Къерех хьана кӀандач, и кӀвалахар раижна кӀанда. Къенин мярекат санлай къачурла, хъсанди хьана винидихъ къейдурвал, эцигнавай тамашани Абдуселим Исмаилован, адан пьесадал эцигнавайди я. Гьамани хъсанди хьанва, амма Алкьвадар Гьасан-эфенди, чи руьгьдин ярж, чи халкьдин чӀехи символрикай, яржарикай сад тир, илимдин гьуьл тир кас, гьадаз талукьарнавай ам я. Гьелбетда, рикӀиз гъалаб гъидай, таъсир ийидай сцена хьанва, драма хьанва, и вири патарихъай, адан тарихдикай, адан уьмуьрдикай, адал хьайи бедбахтвилерикай. Има тарс яз килигна кӀанда, неинки чун, гьакӀ акьалтзавай несилни. ГьикӀ ятӀани адакай менфят жеда, хъсан фикирар, хъсан кӀвалахар, инсанри гьадаз фикир артух гуда чӀуру крарилай гъейри. Гьавиляй театрдин кӀвалах, чна мубаракзава къенин юбилейни, юбилейный мярекатарни. Къуй абуруз мадни чӀехи агалкьунар хьуй, къуй сегьнеда эцигзавай шейэр халкьди хушлал кьабулрай. Къуй сегьнеда чпин бажарагълувал къалурдай мумкинвилерни артух хьурай чи театрдиз. Чалай чун, чакай рахайтӀа, чун гьазур я куьмек гуз, куьмекар райондин патай, лезги халкьдин, чи гьукуматдин, халкьдин. СтӀал Сулейманан тӀварцӀихъ галай театрдиз чна гайиди я, гележегдани гун хъийида, сагърай. Сажидин муаллим, къенин мярекатдин жигьетдай, къенин чи театрдин юбилейдин жигьетдай заз куьне куь фикирар лагьана кӀанзава. Гьуьрметлу ксар, заз пригласительный атана къе 24 лагьай декабрдиз лезги СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай театрдин юбилей жезва лагьана, гьам 80 йисан, гьам 110 йисан, 110 аватӀа сифте гьа кьилерилай башламишна, 80 гьукуматди тестикьрилай гуьгъуьниз. Зун шиир гваз атанвай тир, ана спектаклни физва, зун акурла, за артух аманач, за и шиир за яна интернетдиз, фейсбукда ава. Гьа са вахтунда къе и лезги театрдин и юбилейдин вахтунда чи виридалай зурба алим, шаир, просветитель Гьасан-эфендидин пьеса эцигна, заз Абдусалим Исмаиловаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, чухсагъул лугьуз кӀанзава заз Мирзебек Садиз, и спектакль эцигай ва и къугъвай вири артистриз. Гзаф хъсан шей хьана. Гьасан-эфендидикай маса жигьетдайни жезвай тир, гзаф ихьтин хъсан, гегьенш, ихьтин тарихдин метлеб авай шейэр авай адахъ. Ну, и сеферда зун гзаф шад хьана, и анал тамамарна, ахпа заз адан ролда гъавай юлдаш заз гзаф бегенмиш хьана, хъсан гъана ролда. Гьайиф хьи, са тӀимил кьван заз ахьтин ам хьана, и мусурманди абур къалурдайла хкадардай кьуьлер ибур кутугнавач, за режиссёрдизни лагьана, гележегда ам килиг хъувуна кӀанда, вири кӀвалахар хъсан хьанва. Гила за квез инал и бахшнавай шиир кӀелда. Шагьдагъдилай къарагъай лекь лув гана, шадвилер гуз, хажалатар цӀув гана, Дербентдиз кьван атай лезги театр, Кьиблепатан Дагъустандин рикӀ хьана, чи халкьарин багъда авай цуьк хьана, чи хиялрин михьи гуьзгуь театр. Зирек камар къачуз шегьре рекье аваз, фена физва 80 йисан рекье аваз, Дербентдикай бине кьуна театр, бине кьунвай театр, чӀехи шаир, шииратдин пак устӀар, 20 асирдин Гомер Сулейманан тӀвар, пайдах хьана вине кьунвай театр. Ви сегьнеда къугъун патал тавур затӀ амач, вуна ви кьил акъуд тавур хатӀ амач, шумуд садан кьан за тӀварар театр, режиссёрар, артистарни кар алай, гьар са касдал халкьдин пак тир тӀвар алай, халкьдиз даим ахъа варар театр. 80 йисан сувар адлу кӀвалах тир, вун халкьарин рикӀерин пак булах тир, дережаяр виниз хьурай театр, лезги халкьдин рикӀин михьи хиялар, меденият, вине кьунвай кьегьалар, агалкьунар квехъ мад хьурай театр. Чан сагърай, Сажидин муаллим, квезни мубарак къенин и гуьзел мярекат, сагърай, чухсагъул. Мубаракрай, инал атана зегьметар чӀугунвай. Сагърай, чухсагъул.